Era phaiyarao se khrip khebo juthai. Da dini Singsri basain, dinini tarik 25 April, dinini basain ha N L Daolagupu hajaiba basain. Odebani dini N L Daolagupu ni hajaiba basain khe jing era mani laiba. Odejang era ha jing ebokhe mani laiba ni karon, ebokhe dini mani jen bene sgang phrang mani phaikha. Odejang ebokhe maithai phurungbo jing mani phalangdu. Boni dangthai, boni baothai, ode council ha first jini founder principal secretary hisab jang bokhe jing mani laidu. Bo principal secretary jahi council khe hamba hamba khusi dang phalangkha, ode gibin gibin boni dangthai la khrip tharmaidu. Era jini Haflong Govt College boni yaoblaining, jini era ebo N L Daolagupu field slamyaba bo boni yaoblaining. Ar odehe gibin gibin jini Sixth Schedule ni haba ha era council khe thik thak khlaiyaba boni yaoblaining. Odejang bokhe jing khrip mani laima nangdu. Odebani era khrip khe khainsuladu. Era jing dini la Daolagupu hosom phrang salai dada gibin gibin bulu, ode district sports association buthu gaba dada gibin gibin sem oro bo khrip phaikha. Odebani ebo khusi bo jing hamsi mani ma nangdu, mani laima nangdu. Khripbo gaba laima nangre, odejang dabe dabe jing hamsi mojang dahi, di dahi jing ebokhe salaiba khripbo gaba lai sara, khripbo khainsulai, ani khrip eren jamri.